Tæ, hello paidbah, kani toh ka khubor kawa skhiat kwah u pynsñiaw cha phi. Bad man leh ka khubor kam ka jingsneiñ kawa kwah u pynsñiaw hei jingtoh heini i por. Tæ, ynne hi ka sngi mut wiar ka poisa kamwa 8900. Tæ rang sdang 8950. Tæ chwa u la class o, him o 50 tyngka. Tæ hadien manda wan class o, manda ong u la sa bang ym chem de katæ ka poisa. Tæ pyrchang u kylli ya ko ha yung leh ym em hi. Ong ko wa, ya u bru ne bha, bru ne u la skur ha yung, ym em hi, ka bei men eh. Tæ ka bei men leh ym em hi, ong ko ym jooh psiah chapoh yung o. Tæ ym em hi leh suba cha yi cha yi hei jingtoh kani ka poisa ka wiar. Tæ kam ong, kam ka jingsneiñ e kwah ong cha phi kiwa tooh. Lada phi tooh pkia ka poisa kamwa, lada phi tooh pkia kani ka poisa, deiwa tip pynemkam. Tæ jan phi leh, yei phi ho bru nang bha tooh e. Tangwa la phi tooh pkia khlem pynemkam, mo bru phi. Sa kut e phi tooh, chem e bru phi, ta dat bi ka phi leh ne. Tæ mut la phi tooh pkia da pynemkam kamwa 8900 leh mut da yei phi u seiñ ki khin. Kamwa ong da kwah surok tæ da almuri. Kam ki ti ki jait ki khin khin. Tæ kamtæ la phi tooh pkia khlem pynemkam. Tæ bo kat u bom e ki bru manda chem ki phi. Tæ i yoh ka ong. I khih ka tæ dei sngi dei bnai ta mih katæ ka poisa tangwa manda rah ki bru ka, kamtæ ka 1 minit 2 minit e ko. Katæ nga mut sah ram ki bru ka leh. Katæ ym em sah ram ya. Deiwa pan ram ym jooh em de sah ram nga katæ kat kam wat. Sñiaw so nga. Neibhah nga i ram hi wa da him nga, him i jingkso. Mut mylliñ ha ki ki ram kiwa da him nga. Ym jooh pyndooh, pyndooh ki ki ram wa da him. Tæ poisa i tæ mut, tip er ka ong. Kiwa tooh, kiwa tooh e. Tæ ong bo tooh e khlem pynemkam bo. Kat sa dat e mesti man ngi. Tæ sñiaw sih leh em sñiaw sih o. Neibhah mi er nga ne ne. Ni sñiaw sih o. Tæ tip er ka kam ong. Blai ho yow. Nga jan kam ong cha toh ale jan. Sin ngi sngi daw kyrkhu Blai ne. Tæ da mei leh kam, da mei leh pha leh kamwa tooh kani ka poisa, da pait pkai ni video sñiawbha. Him me jingkso mat. Ham sñiawbha ham pynmlien ra ra tooh. Ya boi ya kat u. Ta kha ya boi kat poi cha jail kat sñiaw sarom e wan man step man gawi. Ta him i ya kam, kam myntut ka sngi mut kam net dang pynsñiaw ha video. Tæ ham, ham tooh ra mut. Ham pynmlien da ya tooh, neibhah da pynmlien ka tæ chem ki bru dam mur chem chi sini sngi. Tæ expect la expect her de ru yoh ka poisa neibhah sin da tooh bru da rah yo. Tæ tip er ka bang ong. 8900 leh. Tooh bru khin ka poisa. Chi bnai khih yo kam ong 300. 300 chi sngi. Da man ka 9000. Chi 30 sngi. Jan tet. Khih man ka sngi rah bru 1 minit. Hoj yo. Hoj yo. Bet yo. Chi bet yo ang he la ram chao mo tu he mo ka mo ka. Pi la ram chao mo. Bam lo sir mo. Tip ria. Dara dara bro.